Kidwööre nyi mia pøj ba mø Jwøk odhwang ba mi gøn mer mi run nyan, mal ceng Jwøk kì ji run men nyan. Mal ceng Jwøk kì ji run men nyan, kì dwäy acwøl-a Akony Dwøng. Amen. Akony Dwøng. Akony Dwøng. Ceng dwäy angwen. Amen. Kì run 2026. Pøj a mø Jwøk odhwang ba mi gøn kì wa kway yi gøn gïti ka wøn-a yi run menani. Run menani. Run me myër, run mi Jwøk. Amen. Run. Meno pädhi møg Jwøk. Kajji gen. Kajji gen, møg dwaddi kì dhø cwiny gøn. Møg-a pyel en ki bër runani. Amen. Amen. Pïdhø mera gø men dwang car ki pa orun nyan cag wa kyel kì cengni. Mal ceng Jwøk kì ji run. Mal ceng Jwøk kì ji run 2026. Amen. O thyew ba wa døg, wa pwøj ki bër dhanhø men run gøn tum ki 26. Amen. Kì ji run menani. Amen. Yi cigg-a köbbi wøn kinni ba run me per gø te ki beri. Amen. Ki be runani thyew da ma kwøbbi Jwøk ki beri gøn. Amen. Wiy møgani thyew bø lunyi ki kabri. Amen. Ba dyër, ba dyër. Ba dyër. De pïdhø mera gø men dwang car, ki møg-a ying bøle kì ji run menani møg-a pyel Jwøk. Ayøl møg-a run mi gø cïb. Ki pa run menani. Ki pa run menani ba run mi wiye. Run ben ba mø gøn, de run menani e ther wa en, kì ceg run. O jammì gøggi gen, kì ji run menani. Dwaddi pyëw wïdá aryøw møg-a bøle. Ayøl dägi run, men-a köbbi wa. Run mi dwag. Run yi ngan jal yöö men nyi dwag ødi. O ceg bong pï. Ma ke ød. Wi me bi ød. Amen. O ceg-a dwag gïn kì døøj. Ka løg ya dhanhø dhaj, yöö men-a nyi mwøn ødi, ka gwed yïn. Ki pa ngan obëëj gøn, obëëj gøn yum. Amen. Amen. Wa ca pyel kì ji run menani. Ba run mi gïn-a kwøbbi Jwøk, path gïn kajji gen. Amen. Run menani, mi møg-a kwøbbi Jwøk ki path gïn kajji gen. Pïdhø mera. O cugg-a døg kwøb ki yöö meg ki thyew, kinni ba run mi gïn-a køng gïn-a kød. Yi Jwøk. Yi Jwøk. Amen. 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 Yïn kwøb ki thyew. Cugg-a ki yöö meg. Møg-a kwøng ki kwøb, o cugg-a døg lunyi ki døg, o cugg-a døg ki lor ki yöö meg, kinni runani ba run mi gïn-a køng gøn kødø yi Jwøk. Amen. Amen. Ayøl ki dhø English, ba run mi divine purpose. Ba ma ki dhø bwøny, ki dhø bwøny. Al-hadaf al-ilahi. Amen. Al-hadaf al-ilahi. Amen. Amen. De pïdhø mera gø men dwang car. Nyingi nywäg, ki pa diceng, ken ba yan ki rya a ör yïn. Ba Jwøk ki ri gøn a ör yïn. Amen. Pïdhø mera gø men dwang car kang-a be wun ke yi wör ki yi ji wäny. Ngäj mø døg wø thyër, wø døg wø thyër kedi kì cöggi nywäg. Ba ken menani, en obëëde ba cöggi nywäg men-a nywäg wøn, e wø ocung kì bøli wun ki yöö men-a men. Ki pa ni mi ki nyi lïngi wun ki nywäg. Omiye kì 2024 yi cäg gøn. Akööb kì run menani, obëëd ca ceth. Mal kedh gøn, abëëg ka keny-a cwøli yi mëgg møg-a Nairobi, kì nöög ke be nywäg ki gen kì cïb run mi gen. Gïti keny-a kadh kì løg nam omel, kì runani, a ke Kenya, a ke Uganda, wø wän America, yi cögg. Cögg runani. Cögg runani. Ba møg-a cïb lääb gøn yi Jwøk. Kì ji runani thyew, ya köbbi, ya bene da nywäg, ma nywäg bene ba cögg, dwäy 6, dwäy 7. Mini ba cögg bëëd a kì piny, ba keny-a ceg en, e ya bëëd a piny, di ø døg ba cung kì mal. Amen. De ngäj møg-a nyän diceng, o nywäg wøn, kì mini ba cögg, yöö men-a nywäg wøn, kì online ni, e mi wø ba pëggi piny kì jakal, keny ma cï bøn a mi nyi nywäg yi ji wøn. De cäg kì cäng Jwøk men obï, wø be wä nywäg a, kì ji keng wiye, Min-a mine piny, kì piny America kenyani. Amen. Kwï ngäj mø ni gø onywag wøn kì cög onywag. De ngan-a nut kì panani, ay nga pan-a cwøl-a Iowa, Des Moines, cäg kì cäng Jwøk men obï. Cäng Jwøk men obï, ayøl cäng dwäy 11 kì köny dwøng, run 2016. Wø be wa ngäj keng wïye, nying-a cwøl-a wun yïëy, kì pelege Yëso, ba keng mari gø gøg Jwøk, ka gï mine piny, kì piny America. Amen. Keløg gï cäg, kì panani, keløg gï da lwäng. Nywag wø cäg, a kwan cäng 10, ni mi kì nyi cäg a cäg. Dø ji møg-a läw kì wøn, o nud, o gwøg wøn, a ba live thyew. O beri, o thyer wøn thyew. Ji møg-a läw kì, o thyer wøn thyew. Kì je live ni yö men nywag-a ni. De wø beri wø, yi ngäj keng wïye. E pa da kej ma miye gwøn kej gøl wøn, a miye nywag gwøn kì bøli yay. Kì pa ngäny wa kì cøl, ge tay kömi la ben ngøn. O wuö dwa gwøth. Yedhi kej ni ben. Yedhi kej ni ben. De ji møg-a nud kì ji del kì pande wøn. Ba yep, keng wïye ba yep kì beri. Yi dhanhø men rëdhi rödh. Rëdhi kej. Rëdhi kej. Amen. Yï bï yum-a thuti kì wøn. Amen. Yi je pig ngij møg-a mëgg wøn Jwøk kenni, ge mëgg wø dhanhø men rëdhi rödh, yï ba yïëy kinni o yum-a thuti kì pigani, yï ngan rëdhi kej, yï ba yïëy kinni o yï bï, o yï käb kì cam. Kì wïj tøw menani. Amen. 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 Wa gø kwan cäng 10, nywag gø cäg a kwan cäng 10. Keth. Kwan cäng 10. Amen. En o cäg en. Da wa ka yij nywag me dicyäng. Men-a ba ngäj me dwaddi wa ngäj kì cäg nywag. O dwaddi wa ko lor kedi kì cäg nywag. O yie gøn wa yïddi yöö thyew men-a o nywag wede ba yi ked gøn, kì byër møgani thyew kì pa ba gï ngäng me Jwøk mø a buggi yï gøn. Møg-a dwa nywag kì byër møgani. De wiy møgani wa lwøggi ni nywag me dicyäng, men-a kööb ken ba yan kiria a öri yïn. Tyel a gwed mø dicyäng, ba gwed yi Jyäg, gwed 6, kwan 7, gïri kwan 17. Kì ri møgani thyew, ni mi ka bëëd a, ni bëëd a men mø tyel a gwed kì pa run. Da men mø gu wur kì pa run. Kì pa run. Men mø tyel a gwed kì pa run. Gø nywag wa kì ji keng wïye kì cäng Jwøk men obï. Amen. De men mø wur gø nywag wa dicyängani. Amen. Men mø run menani. Mø wur, mø run men. Mø wur mø run menani. Men origin o cam wëyi, kinni yïd kì teg. Teg men-a kääl pan-a mal. O yï ke be gwøg, mø a köbbi yïn yi wïyi, a yïng, kinni kïdhi be gwøg. Wur møgani gø be ge nut, ni mi wur møg-a nywag kì run adäg møg-a pödh, kì run mø run menani, bong dwäy men-a o kadh wøn, e wur møgani, ge ko nywag wøn. Ge ko nywag wøn. Kì be ge ba men mø run menani, gen a cam yïëy, o ba gen a thödh wa kì teg, kì pa møg-a kwøbbi jwøk, kì be gwøg yi ji runani. Amen. Wiy wa ke, Wur. Amen. Wïj nywag. Yeah. Wïj nywag kì laj wur. Pwødh-a bøle kì wur, de pyëwe, mø cïb yïn tyëwe yi wur menani. Amen. Ka beri wurani, ka yïëy thyew. Kinni, gïn nenni nan, jwøk obï, ka gø gwøg, ka wur men bëëd ba wur, men wur ceth ba gïn a gwøg jwøk yi bëëdi. Yï opad wur men-a thyew kì jamm-a gwøg jwøk yi bëëd mi. Amen. Kì pa wur men-a ba løg jwøk. Ba løg jwøk. Ba løg jwøk. Amen. Møgani mø kømmi kì jwøk, kì jødi. Møg kì ba løg jwøk. Beri. Kì beri. Amen. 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 Jwøga ya cwøl yi yïn ka peri. Jwøga ya cwøl yi yïn ka peri. Jwøga ya muuj yi yïn ka peri. Jwøga ya ör yi yïn ka peri. Wø wïy wøn, yï ba pwøj ki pa di cyängni. Mal cyängi, men nyi cuggi nywøli ki wïj taw ki yïn. Ki ji run mi, run 2026. Ki ja köny dwøng, ki cyäng dwøy angwen. Wïj møg-a dwaddi yï, ki dhø cunyi, ki beri ji ki ji run menani. Wïj köödh møgani ka gen, wïj ge yïdh gen ki byer gen, o ge nyeng-a piny. O mø kwøb yïn ki nywøli, ki mal cyäng jwøk men, ki ji run. Wïj ge obëgg ba men, mø ri gen ocuggi yïg en, mø ri gen onyäggi yïg en, ki jammì ge ocwöb, ki bøli gen. Mø ri gen opär gen thyew, kinni ngø kwøb yïn, ki mal cyäng jwøk, ki cägi run. Ki beri gen, e ngan-a nut, e yïdh gø ba kinni yï gøn, e lïngi møgí. O møg-a kwajji en ki ji ød gøn. Møg-a kwajji en ki ji ød gøn, ka kööb en ge ki yïn. Kinni ngø a løøg yïn ki beri møgani. O yïëy, yi rädhi mer, yïn a jwøk-a yïïm, yïn a yïëdi Yëso, yïn a mïdhi wëy kwër. Kinni en, acwøl yi yïn, amuuj yi yïn, amyeg yi yïn, aör yi yïn, ka peri. Kun odøj mi, ki me røw mi, ki mari mi, ki dhwøng mi, oyot, yi ngan-a kuj yïn. Wø wïy wøn, kway wøn ki wïj taw nywäg men. Yïn a wëy kwër, kor leb wøn ki wïj taw nywäg men. Yïn a mïdhi mi wøn. Yïn a cïb ki wëj nyudhin, wøny a pädin, ki møg-a wïy, ki wäd, ka ni wø nut, ki kömi läb kenyni. Yïn a yïëdi mi wøn, nyudhi ri, nyudhi ri, ka kömi møgí. Wïj døøj, ki wïy, ki wäd, ki wëy kwër. Wïj jyäg, ka wïj kwöm, ki wïj taw nywäg men. Amen. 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 Wïj døøj mi wïy, ki wäd, wëy kwër. Wïj jyäg, ki kwöm, ki wïj taw men. Amen. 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 Pwøj-a mø jwøk. Amen. Pwøj-a mø jwøk, ko dwøng ba mi gøn. Amen. Ba mi ri pyëw mø dwøng car. Mi ri pyëw mø dwøng car, ki pa run men-a gø wang yien. 2026. Dag run men-a gø köbbi jwøk. Da jammì gï mø dwa gwøg kì ji run men-a ni. O yï ngan-a päny møn ki ød. A päny gwed ki ød. Ri ngänyin kì nyi tim ri kì pa kwø, øn a dwaddi møn. Kì øn a dwaddi gwed. Yï ngan-a päny dwag ki ød. Ri ngänyin kì ri nyi tim kì dïngø. Yï ber ød men dwaddi dwag. Keløg a lwag dhøg, keløg a ød wïy, keløg a ød wël, men-a cer kal kal. Ri ngänyin kì yöö men nyi tim ri, kì ber møgani. Da jammì gï, yi yøl dag run, kì pa men ni obëë ba run 70, møg-a run yïn. O tyëgwa kì cög run men. Amen. Run 70 møg-a run yïn, o tyëgwa kì cög run men. O men-a wëggi yïn, kinni yï myëg kì bang run 70 møgani. Kì ruun adäg ma aköbbi ni jwøk møg-a pödh en, kì kwøb timi ri. Á ngø, áyi gøn rø kedhi yï, kì bang run 70. Yï olug, a ba mø aköbbi jwøk. Ka yï døøg keny-a aköbbi yïn, kì ba kej yi. Á yï onut, e yï ocwøng yï. Ka yï pay piny, yi jammì mø ke be cwöb. Pögø nyø ka da run 70, wa ka yï run møg nyi cwøl a ba ceg yi run mudh. Kì løg yï ba døøg kej yi. De ma ngänyi wa kì ger nyi ceg-a yïdhi rum. Kì ngà be yïn óceg kì be mïn piny, ni mi ngà ke be møn. Yï ca rum mø mød, kì yøn a møn yï. Kì lëj gøn thyew. Da kwöj me bëëdi, a dwaddi kì yï møn kì gøn. Møn yï. E gø møn yï. O cingi bëëd a dïngø thyew, kì nyi møn yïn. Bene møgani, e gøn köbbi yïe kì yï run men. Amen. Amen. Yï run men. Amen. Dwag thyew. Ala be bëëd dïngø, dwag yï. Dwag. Ala be bëëd dï, dwag yï, yï ngan-a dwag. O ka köbbi, wël te, wël tung møn gen áryew, ayøl witung mi, dadød ki witung di pac. Ka beni kwøbb-a kinni ød dwaddi dwag. Da wel, me nud me nyi nyøng, gø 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 ba nor. O dwag nyi ceg-a yi ød. Yi ød a kwöngø ki ji ceg dwag ge dwäg-a yi ød mød. O meneni ba tyëng døng. Gin nyi bëëd ge nud yi ød. Kinni o, ama yi ød meneni dwaddi dwag døj. Kipe kenyi obënni bøl kej møn. Ayøl mey men-a omøn, ko orang. Yag-a ba anudi ci pïdh. Genyi mëgg-a läb gen, wiy läb nyøn gen ki teg gen. Ki welani o yïg-a nywøb ge døj, o ge luny ge ki käl läb, käl gø cïb ge budi tyëng døng. Tyëng døng läb kwany gen ge ceg ki ngø, ge ceg ki dwag. Ka dwag ge yi ød meneni, gen ge dwäg ge, ge ca rum ge ceg-a jaag thyew. Kì ri møn, kinni ge dwaddi en gwøg ki gï piny men-a okäl ywöm. Kì ri köbbi ngan-a omøn ki ød. O ceg-a møn, mey men-a ceg-a møn, møn ød. Runani, ba run mi dwag. Kì beri, ba run lejji wïj thyew, ni mi ka köbbi ya kì kenyani, kì ri møgani, kì ri ko yöö mi dwag. Ba ka møn thyew, men-a yöö men-a møn ød, kwöj, yïdhi kwöj gi, kidi kwöj ge ngeny. O møg-a yöö nyi gwed ød thyew ge ngeny, de ød men-a kïdhi be gwed. Ceg ke gwed-a yi rum, yi wïj, yi nënni. Ød ca nënni ba gwed, ka ngà be nu ceg ke gwed. Ba dïr. Ba med pyëw, yi ngø ka waya runani, run dwag, run møn. Amen. Run møn. 70 run. 70 run. Møg-a yïn. Orajji meny pej kì ma yag-a men-a opyëje ken run 70 di ngø ki dyër. Leny tyel mal mi jinub-a ceg-a run 1955 ayøl cøgøn. De cøl ge ceg ke awøg ki ceg. Run 1996. 56. 56. 56. Done. Amen. Tøngane, amen, tøngane, amen. 56. Akeb-a gwøg-a run 70 kì ji runani. Kì ji runani ki beri ji tøl. O keløg yï dwaddi yud tha møgani, yï døøg ki ran møg-a jyäg. Ki ji møg-a gwed, ki ber keny-a ceg, ka tum yi nga løy ki bwöny. Orang men-a lunyø ki pädhi kömi cøl. Bene orang ni en a wiy cøl budhi mal, budhi wäg. Yi yethi myër gen, keløg-a ge ka Makal. Men-a bëëd yi tyëng Makal. Ge ka käjj-a kadh-a kadh ge bän. E ge ngø, ge cir. Orang men-a göög. Kì pan-a a be jaag-a Sudan kì wangani. Ka bere kinni tyëng døng møg-a nud kì bø wangani gen a. Mødhi gen a tum gen. Anan orang arang gen. Ge ka be kedhi ji kì ka. Yu døg ri møgani. Amen. Amen. Nyi nywag mi dicyäng ba yan kì ri ya a ör yïn. O bene kwøbb-a tyel møg-a nywag wa mi nywag mi cög run kì ji, kì dwøøy kol. Cyäng dwøøy 31. E wa kadh run. Keny-a köbbi jwøk. Gï kì Mosà, keny-a ngø cingi. E jwøk løg-a ywögø ji gøn, kì rïp. Kinni en, e or Mosà, e ka ba løg ywögø ji gøn, kwäjjø ji gøn, gun-a gun nyingi ji gøn, kì rïp. Dicyäng tin wø ka yïdhi gwed yi jyäg, ji en e gø mø wødhi piny gen, di gï nud gen kì jorang. Mene ni ba cwöl-a cwøl Gideon yi jwøk. E or gen kì pa e løg-a ywøg ji gøn. Keny-a gun nyi gen yi tyëng Midian. Jwøk kì ri gøn, en a or yin, keny-a or gø yin. Amen. E løg-a møg-a ji gøn. Ba løg-a møg-a, di løg-a møg-a ji gøn. Di ni mi keny-a nywäg-a kì ri mø Mosà, da bwøn røw, ma bede nud thyew. Di jwøk keny-a cwøl gø yin, pe de kì yï ku jer kì yï ba men. Amen. Pe en kì ri en a cwäj. De ka or gø yin, yu lög-a dïngø thyew, ka or yin yi jwøk. Wø kì yedhi gwed yi jyäg, gwed 6, wø ceg kì kwan 7, wø rang gïri kwan 17. Keny-a ywøg tyëng Israel, ko jwøng-a cwäj, kinni, o ge yiel kì cingi tyëng Midian. Keny-a ywøg tyëng Israel, ko jwøng-a cwäj. Ka de ko mïri. Ka de ko tyëng-a gud nyingi gen. Ka de ko tyëng-a jyäg. De ge ywøg-a ko jwøng-a cwäj. Ko jwøng-a cwäj. Ji cøl ge ywøg-a ko men ngø kì wang ni? Men ko orange di gen. Kì yöö men okir gen. Ka de mïri jur mø bän kì kömi läb. A ko men ngø a ywøg wa? Kipa keny ni ko, keny-a ywøg tyëng Israel ko jwøng-a cwäj, kinni o ge yiel kì cingi tyëng Midian. Tyëng-a gud nyingi gen kì wang ni. Tyëng-a be ködh gen bar kì wang ni. A ko men ngø a nyi ywøg wa? A ko men ngø nyi ywøg yin? Yin kì ri. Ka yïngi jorang. Keny-a ywøg tyëng Israel ko jwøng-a cwäj kinni, o ge yiel kì cingi tyëng Midian. Ge ódi jwøng-a cwäj, jwøk Israel, kì jal thöng, men-a köbbi gen kinni, yan a käl wun wäg kì Rïp, kì ji bängø. Anan, dha men ka ba pät ji piny, kinni men a yiel gen, wu men a käl gen wäg kì ji bäng. Wang-a yïngi gen ji bäng. Wu yiel-a kì cingi tyëng Rïp, kì cingi ji-a nyägi ki wun bënn. A yøl ji møg-a kwan. Keny-a köbb-a kì yedhi gwed yi Kedh, gwed 3. Møg-a cigg Mosà, yi kì nyöggi kedhi wun yi pinyi ni, a yøl ji møg-a luny piny keny-a bëgg ki tøg ki run kidhi angwen, ki pyär angwen, ki pyär abïryew. Run ma bëgg ki tøg ki piny gen. Ji ni, ji-a ke be nyäg ki gen. Wu yiel-a kì cingi tyëng Rïp, kì cingi tyëng-a nyägi ki wun bënn. Tyëng ni a cedda kì bøli wun, ka pinyi gen mëgg-a wun. Wu köbb-a kinni, ya ba jwøg wun, jwøng-a cwäj. Jwøgi tyëng Amor, a piny gen bëëdi wun, ko mali wun. De kwøbb-a nuddi lïngi wun. Orang men-a pädh kömi gen, ba kwøbbi jwøk nuddi lïngi gen. Ge rum e ceg. De ngäny wa ca ka løgi pidhe nywøli ke jakal, orang nyi pädh kömi gen. Ka løgi døg a ngädhi gen. Ca yudi ken ma cigi, yïn a wïy ki mey, nu lïngi nywøli. De waji, cigi jwøk a yïm ngan a cwäj piny, mal ki piny, ki jam bënn møg-a nen kej gøn. A cwäj wa, cig gøn ba lïngi yie, wa nyi ka ba yab ki jam møg. Ki ngi ji jwøk, wøn en rang nyi be kömi. Orang nyi be kömi, ki pa ngø wa yie bi dör, ki pa ngø raj. Kun-a kun-a kedh wa ki kömi läb keny ni. Orang, orang rang wa ki käjji ni. Dwadwa yor ka ba wa yie bi dör thyew, ki käjji ni. Ki pa møg-a cigi wa num yïdhi wa. Ba wa yï wäny thyew, ge kuji wa. Anen, ka yïn ka yï de wa ki kömi läb. Thøl ngi jorang. Bede ken ma piny cøl døng, ke ad gøn, ke naw. De ke løgi ka nu, tøg-a Junub. Tøg-a Sudan ka døng. Yïnge Rip, yïnge Kenya. Yïnge Uganda. Yïnge America, ke løg-a United States, a Canada. Yïnge Europe. Yïnge Australia. Pïje di kede a cøl me kede ywöng ke ki käjji ni ge bënn. A cøl ngi jorang. Da ko men ngø nyi ywög wa? Ki nyi bëëd orang ni. Wa nyi ywög ki jwøk a yïm. A wa nyi ka bi ceg ki köny. O, wa köbbe ki ba mïri dwa kuny. Ba ngat a dwa kuny. Keløg yod da ka ya ka keny nyi gen lø be løw. Ya lïngi tyëng ni ki nyi kuny. De ngat a køny yïn, yï bi nyi ke yïg ka yï peg piny ki en. Bi yï ywög ko gøn. Kidhi ji køny en. Wa nyi de kwan 10. Wu köbba kinni, ya ba jwøg wun, jwøng-a cwäj. Jwøgi tyëng Amor, a piny gen bëëd yi wun, ko mal yi wun. De kwøbba nu di lïngi wun. Abëëd wëy wun yi jwøng-a cwäj, ka peg-a thøw thurø ki Opra. Yandhni ba mi Yak, ki gøl Abithar. Gidiyen, wäde, abëëd e opödø ki gemme ki bur, men-a yije nyi bïj ki møg-a løg. E kanne re, ki pa olidh yi tyëng Midian. En a cang-a ji kej piny ji kanne ri gen. Ji ca bøg. Ji ca bøg. Ni mi cang-a ji cøl na kej piny. Ji kanne ri gen, ji ca bøg. Bong dhanhø ma ke ba may, ki pa opay piny nam. Opay piny nam. Bong dhanhø ma dwa ke ba dwar, ki pa ye kan opay piny. Meg ba dwa pur, ki pa ye kan pödh kan okwany. Dhög kan okwany. Gïn gïn a be nyi gwøg. Ji kanne ri gen. Pödh bale. Amen. Ji kanne ri gen. Ba gen, gen, jama bøg ji. Wär. Wär a gøgø en a jaggi ji. Wär ki bøg. Cang-a ki piny, piny path men-a deg ji. Ji ca bøg ya ba gøgø ni ki pa tyëng piny ni ya gan gø gøgø ni, a ya gan gø köbbi ni. Ji jaggi wär, ki wäthi tung bënn. Gidiyen, wäde, abëëd e opödø ki gem ki bur men-a yije nyi bïj ki møg-a løg, e kanne re, ki pa olidh yi tyëng Midian. Acwöbbi wëy wun yi jwøng-a cwäj ki bøli Gidiyen. Ka gi köbbe kinni, yï omïdh yi jwøng-a cwäj, nyel teg. Amen. Yï omïdh yi jwøng-a cwäj, nyel teg. Amen. Anen, da yöö me nenni ri, o da yöö me nenni ni jwøk. O ngenye wa nyi jaggi yöö men-a nen-a rie, yöö men-a pïdh wa, yöö mi tyëng käle, yöö mi kun-a käl wa, yuu ram. En nyi jag wa. Wa bi nyi ka lidh gen jwøk rum-a dïngø ki bera. Ya nen-a dïngø yi jwøk. Ki pa wär men than-a ri gøn. Ca pan, ca bøg. O jwøk cam yï ba nyal teg. Meg-a nen, ca rum ken. Ama ya nu pany kì ørø gwat, bï mi cu ya gwøg. O jwøk køn kì da pel wïj ki laj wïj. Megø ne ca rum, kì na ya jaat. Tyëng gøl wa nyinge can, wa pïdh nyinge wa can. Di jwøk køn kì yï da kär, mi kal pan mal, bï gï piny jaat yï. Megø køn ya nyøødh. Ya kuj nyäg, ya nu pany pany ki liny. Di jwøk køn yï ba nyan teg, nyal teg. A yöm be dïngø nenni ri, wa yöm be dïngø a nenni jwøk? Amen. O pyej møg ni thyew ba gïn pel kete ken ki løg yïn. Ke be gø nyodh dyër mi yïn ri nenni di. Døj. Møg-a ngänyi yïn ki beri. Yïn yï cï bedi ba men kì nenni. Yï cï bedi ba men ngø kì nenni ji? Mø kel ki bedi yïn. Yï cï bedi ba men ngø kì yï pödh men-a di yïn. Yï nenni adi kì yï pödh menani, yï ji møgani. Anan. Keløg møgani bënn gø løg yïn, yï wa nenni ri, keløg ri nenni yïn, yï ba dhanhø me nyøødh, a yï teg, di yïn wu wëg, kinni teg mi nen, anan, men thyew ba yöö men nenni ri, ri nenni kinni yï teg, di yïn wu cïb kedi. Ka rum møgani ki yod bënn, yï wa nenni yïn ji. Ki yï wa nenni ri. O yï ri runyi ki pyëj. Kinni jwøk kire. En a jwøng-a cwäj yan, yan nen kidi. Amen. Yï nenni yï ba ngäd orøg. Keløg yï nenni, oyod yïn kinni yï nenni, møg-a bï mal, ma tyel me gïr ba ngan raj, ri onyi thyër en, ka ji köbben orøg, orøg, orøg. Døj, keløg yï ba dha me, kì bøl kenyni, kinni yï nenni jwøk yï ba ngan orøg. De jwøk, en rum adi ki ber orøg men-a yij gøn, a pa dhi yïn. Keløg yï wa nenni ri kì yï ba ngan orøg. Jwøk áköbb-a dïngø ki ber dhanhø men-a røm. Ama obï mal nø. Yï wa nenni ri. Døj kinni yod yïn. Ákyel, áryew, ádäg, ángwen. Pïddi keny-a ocungi yïn. Ka rum kenyni ki yodø kì yï. O yï lunyi ki pyëj. Kinni de yan, ya ci nenni di, yï jwøk. Amen. Ya ba men kì nenni jwøk. Amen. O ba ge ji per gø teg e pa da rang mi kom lab, o da rang mi jwøk. Amen. Yï nenni rang mi kom lab, a yï nenni rang mi jwøk. Da rum mi kom lab, o da rum mi jwøk. Ri rømmi ka rum, møg-a rømmi ni tyëng kom lab. A yï rømmi ka rum, møg-a rømmi ni jwøk. Kì pa kì keny-a köbben kì nyal teg. Dha men ba wør. Ca pan. De jwøk nenni nyal teg. O, ni møg-a nyi kwany wa kì yij wänyi, ngi dwaddi wa kali ji bëëde ken, møgani ki wøng ø ki bere kì wangani, keny di wa, kì rali ba de pere wede abikyel men. Keløg yïn pödh ma path, ka yï kì kunani. Yï rum kì piny men-a di bënn kì kom lab men-a di bënn ba mi jwøk, dïng thakal, løng ákyeli. Yï wala løng ákyeli. De nudi ba dha ma cwäj jwøk, a kì kunani, ri ba bwøn yï ki pa pödh na käl yïn, yï ba bwøn yï ki pa kidi, yï ba bwøn yï ki pa jammì nenni ge bøngøn. Wa nen, e ca kanin. O gyëdh møg-a wëggi ni jwøk, løng men-a wëggi ni jwøk. Ba thyerin. Kì pa yï jagg-a wör ba kunani. Ri nenni kì dïngø. Yï pa nyi lïdh, yij rang mi jwøk. Men-a ákwøbb omiya nan, kinni keløg rum ni bï a mal. Ma ngan raj nyi göög ki gyëdh me bän ka re thyeer en. Ka pyëj wø yïn, a ka pyëj jwøk keny ni. Kì ri nenni kì dïngø. Ka yï cöggi keya, yï rum, yöö men-a bëëd yïn kì gøl wun, yöö men-a pïdh yïn, keny ni keny di yïn anan. De, rø yïn ódøøg ka ri løg yïn kì rang mi jwøk ya nenni kì dïngø. Jwøk ya nenni kì dïngø. Ya nenni kì dïngø. Mane ma apejo omiya nan keløg rum ki ba dha men orøg. Jwøk rum a dïngø ki ber orøg ni. Ki pa wanye ko pidhe cike nyan ki wät. Men a tet adhuth. Ba dha men orøg. Re nen ne ba dha men orøg. Ka re ko ben ken. Yo døgi wiya. Cang ci bed ya ba bang. Ekal. Ma ya bang. Ba yöö ma nen gø re gøn. Obena yöö ma løgø rum gøn. Løgø rum gøn. De wi gøn ki løng ákyeli, yi de wari no be kal. Wari wi men. Amen. Ulu ko ga ma døj, o lwøg. O je beri ma de pen, ba won alany adwøg. Adwøg. Jwøk ne ni ke nyi men alany, wad men alany. Per gø teg adwøg. O jwøk nyi gøg en thyew, ngen je wanye rum a kwø, yay møg-a yiel. De ákyel, ayøl yïn, per teg yï jwøk. Gaj bø yo kobo wë Yesu. Aløg a dyek 99 awi. Ci ber. Okay yap, nya dyel ákyel men alany. Per gø teg. Aløg a nya tarith, men awany, ngan awany. Aya kod ben gøn. Bë nya tarith ni gøn. Peri teg. Yï dwa yod yï ki yöö men arum yï jwøk ki beri. Yïn ákyel ni. Orøgi, baj mi, nyødh mi, cana wang mi, ba kadha møg-a røm yï jwøk ki beri. Pe jwøk ra jam ma døj ki beri. Amen. Amen. Yï ba nyal teg. Yï ba nyal teg. Wat nyal teg. Thyew. Yï ba nyal teg. Amen. O yi ra keji, ke wi ta wi. Ke pe wi, ke pe wi, thyew ba wi ma teg. Amen. Amen. Yeah. Amen. Yumi de jwøng-a cwäj nyal teg. Anan, ben rum rum a jwøk ki ber Gideon. De be wa løg-a ki løg Gideon. Ma ngeny ji ki nyi løg-a nø. Men løg Gideon. Kwan 13. A løg Gideon kinni. Keløg jwøng-a cwäj nut, wø midhe midhø. Et gïg ni møg bënn, a cwöb gen ki per wøn wuö. A wäde Cøl ki nywøl Ocøl, mëgg ki wëgg, othønh ki tyëng døng, ojur ki ya wøb. Møg-a pyënyri gen en ki jammì møg-a cwöb ki bere ki run 70 møg-a kidhwa ba kadh en. 70 ki run men. Me nyi pëj ken. Keløg ki jwøk yïm. Jwøng kømm. Jwøng kööb nut e nut. Ere gïn ni møg-a cwöb gen ki per wøn. A yï pyënyri ki gïn ni men en cwöb ki per a. Keløg jwøk nut ki dyër. Amen. Kì men ni ba pëj gøn, ge nge joram. De nu løg møg-a köbbi jwøk ba nyal teg, a yïr løg møg-a nenen. Yöö jammì gøgg. Tin keløg jwøng a cwäj nud, wø midhe midhø. Et gïg ni møg bënn, a cwöb gen ki per wøn wuö. Gï ngangø bënn, møg-a gwøg, møg-a göggi kwäy wøn, ka wø wëjji gen, gïgï ni yïnge keny. Ba jwøng a cwäj, a kääl wøn wøg, kì rïb ki dyër. De anen, jwøng a cwäj, wø wiye cing Midian. A ji Cøl ba be dïngø thyew pëj, ki pëj men møg, kì wang. Kì jammì ni. Kipe anen, yïëy mi gøn, a gø bong ki bere jwøk men a bere gø nyi lingen. A ji dïngø nyi pïdh, cang a ge pïdh a ki yør jwøk. Ki ciggi jwøk, dø rang a pädh kömi gen. Anen, nyi köög ken. Jwøk ni nud ki dyër. Per wø nud, per wø teg, ki jwøk men. Gïg ni møg re cwöb ki per a. Jwøk men ni ki dyër, ba da kal wø wøg, ki joram. Ba jwøk ni ki dyër na kuny. Kipe keny ni pyër. Pyëgø me bënn wøg ki kwø jwøk. Be bënn. Pyëgø me bënn wøg ki kwø jwøk. O, pa de bënn wøg ki kwø jwøk yøw. De jwøk ni na ni cïb kany kinni dhäy tøg. Kipe, keløg de bënn nud. Dem ni møg bede cwöb. Dem ni møg bede cwöb. Anan a kït keny meg thyew, mø köbbe kinni jwøk tøg. Jwøk tøg. Et yïn. Ba gïj me teg ki thyew. Kipa gø køn ke, cang-a cen ke køn ge wïy cing Midian. Jwøk ken. Anan jwøk ken ba en a wïy piny. Path gen a wïy piny. Rum gøn. Jwøk ken ba cïb. Kinni jwøk cïb yethi rum gøn. Kinni ge wïy piny yi jwøk. Ki dyër ge ling, ge ling. En e ling. Ki waj. Me köög ki ber jwøngani. De jammì agögg anan, møg-a bï yethi rum gøn. Ba kinni wïy piny. Path kere gøn. De ba kinni gen. Ge ber. Ge ba wïy piny. Ge wïy. O mene pyër mene ni. Ni mø nyi köbba kede ciggi nyan, yethi gwed ya gog. Kinni ngan-a rum gøn pyër, na pagø, na nyi wøj na yøm kì nam omel. A kì nam. Keløg yi pyër ki ber møg jwøk, ki dyër møg jwøk, bong døj men-a yudi yï. Kipa keny jamm-a cwöb. Path gen ba pyër kere abï. Anan wär nud. Re ba nene kede ki yöm anan nene jwøk. Anan thyew. Pyëny-a jwøk en keløg-a jwøngni nud. Keløg-a jwøngni ki dyër na göggi gï ngang møgani. A ye gen ba kwøy gen a ceg wøg. Anan lwäng ki teg mi jwøk, gï kal-a wøg. Kì ji bëëd. O path gen, ngan-a kyel mø a pëj pëj ni thyew. Ba Jøn jal jwøk. Kì ciggi nyan. Kì ciggi nyan. En a kööb ki bera wëy Yëso. Ki pyëw gø bënn, ka ji jwag en. En a or, en a twar gø yöö. En a kööb men ba wäd Jwøk ki dyër. De ceng-a pädhi orang kömi gøn, a døg or ki ji, kinni pëj, ki bere yïn, dha men-a kömi gøn obënn, a yïdø ki dha meg. O rum ki kwøb, kì yethi yïdhi ji, kinni a bëëd kuj yan. De ngan-a or yan, kinni ya jwag ji ki pï, en a kööb yan. Anan kì ri møgani thyew. Cïb wa kinni menani ba wäd me yede wïy ki mey. Ka møgani kääl yi yïn, yi ji bëëd mi yïn a yøl-a nyan thïn. Ki dyër. Jwøk wïy. Jwøk mey. Onene yïn kinni en nud. Nud. Anene yïn kinni wu ba wïy piny yi jwøngani. Kipe ba nyan. Ba wäd. Wäd. Wäd piny. O bier møn-a gø yudi keny orang wøj men-a bënn keny nywag odi cam ba keny manøg. Dere mi a kwëggi ba wäd. Da nyi men, o gø kwøbbe keny ni. De ji gøn gen thyew. Gïti wïy gøn. A ke be cege mal, gïti jwøk mapath. Mapath. Ma ge rum kì ge wïy piny jwøk na ge ka be jebri gen ki jwøk mapath. Ma luny ge kal, e ce kal. Ma luny ge wïy kì otyëng piny. Ma ge ngïji jwøk møgani. O jwøk ayïm ngan-a ce kän wøg ki ji. Wac-a be nyi wac ki ber jwøk ayïm, ayum. Wac, wör møgani ge rum, ge yum. Ge ce ke ba mal ngïji jwøk mapath. A yeg dör ki ber yeg. De wïy men-a thyew, a yiel kì bang wäd. Amen. Kì bang wäd. Amen. A yiel kì bang wäd. De ba gïn nyi per gø teg. Wa ji cøl kì ri wa ruma. Kì ri yïëy mi e. Gïn gø ködwa. Ki orang-a cwöb kömi. Ki dyër wa yïëy, keny jwøk nud e nud ki wa. Jwøk en a køny wa, a wa röm keny a yï ceg pyëny ri. Keny keløg jwøk nud ki dyër, jammì ni møg da cwöb gen. Keløg jwøk nud ki dyër, orang men en di bënn en. De yï ri ke yï jwøk oköbbi ki en. A yï wädhi nen piny. Ka ri nyi gïn. O jwøk ngan di yiel yïn, ane kömi luggi yi en. Jwøk ngan di køny yïn, ane kömi luggi yi en. Kipa yï jaga jammì neni ki neni kömi lab. Jammì lïngi ki yïdhi kömi lab. De yïdhi di yieb. O møg-a kømmi wïyi ki pan-a mal ge lïngi ki beri. Nyingi di yieb ki jammì neni wïyi ki pan-a mal. O ge lïdhi ki beri. Ki møg-a de gwøg ki beri. O kanyini thyew, ko løg-a pëj møgani. Gø pëj møgani thyew ki nyudhi wa, kinni o ngø ba dhanhø me wïj gøn onen. De ci wa ka yod thyew, kinni nying gøn ba cigg. Ki wïj tung mi dyer, mi wänyi kwërø. Kipa pëj gø møgani, møg-a ber ki nudø ki yij pyëw gøn. Gen ge ba løg, ge mø løg i jwøk ki wänyi mi jøli cigg. Amen. Kinni ko løg-a kömi wun wu luggi jwøk. Ba ngø nywøl gïj menani. Ko løg wu kedh ba mal jwøk. Mø pa. Ni mi ka köbbi jal töng kanyini men-a kwøngi bënn. Keny-a bënn, wëy wun wë nuddi bënn yi køn. Anan jal töng a töng. Kì yethi yïdhi køn. Anan töng a töng jal töng, dyër mi gen a nyudhi gen i jwøk kì ri leleb jal töng. Anan møgani, gøn nuddi røm men, thyew. O pëj gøn, ge ba løg kì ri je wäny jøli cigg. Men thyew nyudhi kinni a bëëd e ba rangø ki wänyi kwërø. Kipa wänyi kwërø løg bëëd en di, ama wänyi ni ge ceth ki ji køn kinni wänyi ni yïn yøl wïy ki may. Møg-a ying yi wänyi ni gwed lobbi nyari, yethi cyäng bënn, ka bud wun, wu ca ceth ki yöö, o møgani nying gen nying gen piny. De anan a nyudhi thyew kinni møgani nuddi lobbi. Angø nywøl møgani? De møgani ge löbbi ge ca wïy. Ma ge löb i kwaay. Ki jammì cwöb. De ge ca leng piny, ni mi dhak en ceg ge gwøg gi piny. Ka yudi kedi ma jwøk ge cwöng, jwøk ba løg. Ka yï wïye piny, yï lenge piny, ka yï ka keny meth. Amen. Ani nu cung kedi møg-a lïngi en, ki møg-a löbbi. A møg-a kwøb, keny-a jøl cigg ma cigg ci jøl rïj men-a nyän. Rïj men-a ke ba kwany piny. Amen. Ki jø møg-a göggi bënn, ki yöö jammì nyi cwöb, ki nyi luggi ngädhi gen yi jwøk. De ni mi wa kì pinyi di wa en, kì runi di wa en. Da ji megi, me ber wäny kwër a lïngi en, je gen wäny kwër ni yethi käl gen, de gen opege piny, opege bøli jwøk, o yod en kipa wäny men ba cu yïe rang ni yöö me nyi rang wäj. Møg-a kyel. Ba gï cam nen. Yï dwa pëgg piny ceth kì ya pëgg wïj tøw ki wïya. Wïy yelen møg-a ngädhi jammì. Ngädhi tyel a gwed møgani. Ngädhi tyel a gwed møgani, amen. O yï cam en, o yï nyudh en. De ngeny ji møg da ca gam ki lïng. O ni mi ki løg dha be kwøb ni gen jwøk. Yï wëggi en gen yï bëëdi yï da yöri dël. De dël gø nucci a räm. Ani rum gø jaga i käg wïj. Räm men-a räm gø dël gø, a dwany men-a dwany. Rum gø ba cam en ken jwøk kööb, ken yï wëggi en yöri dël kedi Yëso yï ba yiel. A kwøb yi jwøk ki tyel mangeny, ki yïëth mabän. O ken yï rang wäny, yï dwa yod kedi angø a kwøb kedi cigg awen. Angø a kwøb kedi wun døj. O angø a kwøb kedi wäj møg-a ör ji møg-a yïëy. Abän. Kipa ki dyër ki cigg awen jwøk a kööb ka tyëng Israel, a yøl wød Yakob. Gøl Yakob. A ca kwøb ki gen. Amen. Kì yethi cigg nyän, ceg kì yethi wun døj. Kööb ka gøl Yuda, a yøl tyëng Yahud. Ceg kì bang gwøg tyëng wud, kööb ka ji møg-a yïëy dhanhø bën. Dhanhø gen, men-a a yïëy jwøk. A yïëy jwøk. Path-a tyëng Israel ked gøn, path-a gøl Yahuda ked gøn, da ji møg-a yïëy. Ma wäjji ni ka ceg gen, ceg kì yethi gwed Rom. Tyëng ni ge bëgg tøg kì yethi kwëng mø tyel mal. Ma ka ceg kì yethi gwed ceg. Gïti wa wädhi yethi gwedi jyäg. Yethi gwedi jøl cigg. En e kööb ka gøl Hebrew. A yøl gøl Hebrew. Gøl Hebrew. A kööb ka tyëng Hebrew. E kanyani. Ka cäg-a kidhi gwedi, ji-a yøl cigg awen. Kööb ka gøl Israel. A yøl gøl Yakob. Mani gø ci løg-a jwøk a Israel. Da kal-a yeth-a cigg-a nyän kööb ka gøl Yuda. Kööb ka gøl Yuda. Ayøl tyëng Yahud. De ka kööb-a kì wëëg ni kwøb dëng-a dhø bwøny de ge cwøl ge ba epistle, kipe ba wäc møg-a or. Tyëng wöd møg-a keth. Ge ka yij ji møg-a bëgg-a tøg kì dhø kwëng-a tyel-a mal. De ka källi kömi wäny kwer. Yï dwa yod kinni á ngø akwøb kì dhø cigg-a wën. Á ngø akwøb kì dhø wun døj. O ngø akwøb kì dhø wäc møg-a or. Yïj ji møg-a yiëy. O ge bënn ge ádäg ge dwa be ge kiew, ni mi keny-a áköbbi wëy Yëso kì dhø wun døj kinni keløg ji áryew o ádäg. Ge pek piny ki nying-a. Ge bënn kal gen. Gïn-a áköbbi ni Jwøk gï dwa yod kinni á ngø akwøb Jwøk kì dhø cigg-a wën kibër møgani. Á ngø akwøb kì dhø wun døj kibër møgani. O ngø akwøb en kì dhø wäc møg-a or ji møg-a yiëy. Ji møg-a yiëy. Kibër møgani. O dägni dwa be ge kiew. Be kiew. Gï dwa be ge kiew, kibër gen, kì gïn-a gøggi yï, gïn-a kömi köddi ni me kwøbbe kì kwøb yod dël. Gï kwøbbe kì dhø gwed Icaya, yøl cigg-a wën. Gï dhø gwed 53, gï kwøb yod dël mi. Gï kwøbbe kì wun døj, gï dhø gwed Matthew. Gwed 8, kibër kwøb yod dël mi. Gï kwøbbe kì dhø kyel wäny-a gwed Peter, gwed 2. Kibër yod dël mi. Kinni yod dël mi okala i kede Yëso. Amen. En a yiel yïn. Yï ba rømø kwøbbi ya kidhi be yiel, de kì yum e yiel. Kany ni ge ádäg, da be ge ngänyin. Kibër yod dël mi. Bër yod dël mi. Ogïn okwøb yi akim. Ma akim köbb-a pel wïj mi gøn. Ki møg-a dïd kì ørgwed, de path akim a cwäjin. Path akim a ngäny rem deli, path akim a ngäny cwöö deli, path akim a ngäny ngär møg-a ying deli. Path en a cwäjin. Akim gøgg-a gwøg gøn ki ngäny wïj ki i lej wïj mi gøn ki jamm-a dïd kì ørgwed. De ngan-a ci bëëd akim atir. Ba Jwøk yïm. Yøl Jwøke. Yï dwa ngäny kinni á ngø akwøb en kibër yod dël mi. Keløg yï rum-a i kwøb bëëdi kì kömi lab kany ni. Pöndhø bëëdin, gø cuggi bëëdi kì da economic system ni cwøl á ngø kedhø cam. Yöö men-a bëëdi ji. Yöö men-a bëëdi ji. I kär piny. I kär piny. Di dwa ngäny kì Jwøk köbb-a dïngø kibër kär gøn. Di dwa kal kömi møgani thyew. Yi cigg-a wën, i wun døj, ki i wäc møg-a or, keng-a Jwøk. A ji møg-a yiëy, a bän. Jwøk köbb-a dïngø kibër møgani. O yudin, ki ying-a tungø. Kipe, keløg bong dhanhø kì dï dël. Märëbun kì ngee, ba dyër, gï dwa ngäny kinni á ngø akwøb en, i Jwøk. Akwøb e Wïy ki Wäd ki Wëy Kwer. Kipe, i cigg-a wën, ba Wïy a kööb ki ji. Ba Wïy en a kööb. Yi dhø wun døj, ba Wäd en a kööb. Kì dhø wäc møg-a or, a yøl epistles, ba Wëy Kwer en a kööb. Wëy Kwer en a kööb, amen. O kwøb ni ge bënn ge ádäg da be ge kiew. Kipe, Jwøk yïm a bëëd ki wa, wëy Yëso bëëd ki wa, ba Wëy Kwer en ki wa anan. Amen. O yï ngäny gwøg thyew ken, wëy wöd gø ri kì dïngø. Kì kedhi be gwøg. Kì kedhi be gwøg. Be gwøg yïn. Be gwøg yïn, kipe bëëd møg-a wëy gïn i Jwøk. Kinni yï gwøg ken. O yï ngäny kinni wëy wöd keny-a gwøg keny ni kì Jwøk yïn. Gïn-a bï e dïngø, gïn-a köbb-a dïngø, o ji kønyi kì dïngø, kidhi cigg-a wën. E ji wun døj, wëy wöd, ge bï e dïngø, ge kuny-a dïngø. O yï dwa ngäny kì yethi gwed møg-a or tyëng ør Jwøk, ji møg-a yiëy, bur Jwøk. Á ngø ge gwøg-a dïngø, ge köbb-a dïngø. Amen. Kany ni ge bënn ge dwa be ge kiew. De wa dwa ge bënn møg-a dicäng. Amen. Amen. Ba gïni ba käg, men-a nyi cïb yan kinni, men ni ba käg, ka yï pwödhø. Wïy men-a kwany akal nyi gøn, en a yied e kööth. Amen. Anan ka yï pwödhø, en a ngäny wøw, kì käjj-a tet møg-a yethi dwaddi ni kwën kì kïdhø ki kööth. Amen. Møg-a nywag wøn kì kanyani. Pyëwí, en a ba känyi gøn kägg-a Jwøk, ki ködhi gøn. De møg pyëwí, keløg ge rumø ki käg, anan Jwøk nuti pödhi bøli gøn, kipe kenda pyëw me kì kuni ca, ma dwaddi käg ki møg gøn. Amen. Bene gïni ba bene dyër men-a a ba yiëy ya. Wøn a yiëy yan kinni wi kööb. A ba yiëy ya kööb. Wa ba nyi gøn kinni wa ja käg. Amen. O mani thyew, mø abi ba keny-a ákööb no, kra da mek. O nyudhi men-a kere, a ngic men-a kere, ma ba nywag. Keløg yi cwøl yïn ba, yï ba ngandhaj yøw, a yï ba othidh yøw. Yï dwa kal kena ngø akwøb yi jwøk ki ber ngandhaj kidhe cigg awen. A ngø akwøb yi jwøk ki ber ngandhaj ki wun døj. Wa ngø akwøb ki ber ngandhaj ki kenya cwøl gøn, ji møg-a yïëy ki ber. Ting a yïëy. Keløg yi ba yudi jwøk nen yi, yi dwar yudi kena ngø akwøb yi jwøk yi yïm. Mena akwøb ki tyëng Israel. Yi dwar yudi jwøk yi yïm akwøb a dïng ki tyëng Yuda. Wa akwøb a dïng o, ki ji møg-a yïëy, ji møg-a ceg bang Krïstø. Amen. Kì ba wan ceg gwøg ba tyëng bang Yëso, gïti ka ceg gwøg tyëng wud. Kenya wadh wud yie. A wan wud yie. Kenya wa. Kenya de wa. Amen. Wa de wa lu nyo de jwøk. Wa ka da, kenya de wa. Amen. Ba kala wud mene ni. Amen. Amen. Wa da wa. Amen. Amen. Anen mø-a pyëny yi Gideon kidhe kwan 13 ge løg yi wëy wun wë. Kwan 14, en de wa. Cudhe aköbbi jwøng-a cwäj kinni, keth ki tegi bënn. Ka tyëng Israel yiel kì cingi tyëng Midian, ba yan ki ria a or yin. Amen. Anen wëy wud a or, o jwøk abi. Jwøk abi. O jwøk. Kì tyel mal, aköbbi ka wëy wud, kenya aköbbi Gideon. De kenni ba jwøk a løg møgøn. Jwøk a løg møgøn yedhi kwan 14. Kinni keth ki tegi bënn. Nyel teg. Mena aköbbi tini. Keth ki tegi bënn. Ka tyëng Israel yiel kì cingi tyëng Midian. Ba yan ki ria a or yin. Wanen wi kär wa, yi piny de wa en. Yin o cøl, yin a nya cøl kì keny de yin. Ken jwøk köbbi yin ken keth ki tegi bënn. Ka tyëng cøl yiel kì tyëng a man gen, tyëng a gun nying gen. Kì ba jwøk ki rigøn, en a or yin. Amen. Pa dhanhø or yin, de jwøk ki rigøn, en a or yin. Amen. De wi wa ka yi mød Gideon, o løg a dïng o, yu løg ka løg Gideon. Yu yie ma kwøb a jwøk. Kì nyel teg, nyan teg. O kì keny ni thyew, e de bere ba ken ba jwøk ken a ci kwøng o, kel a pwødh ba løg kì keny ni, o jal ni. Gideon ge be ge köbbi ka wëy wud. Ge pa ken kere løg mena pyëny-a pyëny gøn wëy wud. Anen ge na wëy wud a ci pyëny. Da jwøk ken a ci en. Kinni ko løg jwøk. Anan pej møgani, pa wëy wud a løg en, kipe wëy wud ba døg yi jwøk. Kì nyel ni pej en, pej en. De ma jwøk du nut. Anan, en a kwany løg. Amen. Kipe okwøb ngøl en. Okwøb ngøl en, okwøb. Yeah. O ba dier. Okwøb ka, dang en ceth. Amen. O ba dier ka ji mø ko gwøg wëy wud thyew. Wëy wud ka or ka kal ba muj yin wud. Wud. Ca ka ceg ki Musa. Ba wëy wud, a gøn e bënn. A lidh Musa. A lidh Musa. A ceg kwøb ki Musa ka ceg mal. De kì yï pyëj Musa, jwøk ki ria a løg. A løg men. Kipe ken ge be ge köbbi, o köbbi keløg jwøng ni nut, jwøng a ber wøn a lïngi ji wøn. Yeah. Ana jwøk de ba yan ki ria or yin. Yan ki ria, amen. Kipe wëy wud o mi go kal. Amen. Bene ko døg, o døg yi Jwøk, da köbbi ne, o døg o re Jwøk, Jwøk dwa ken. Kwøb o mi a løg. Kwøb o mi, amen. Yø mø kwøb yi ba nyal teg, yin keth ki tegi bënn, ba yan ki ria or yin. Amen. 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 Wëy wud. O men tyew, o mi di yin ke pa gwøg. Ni mi ka kwøbbi Jwøk kini, da ji mø kuj gwøg wëy wud. Men ba yø ákyel kali yied møg-a yod møgani. O thyew, da ji mø kuj gwøg ki tyëng twøng. Men ba yöö ákyel kali yied møg-a yod gwøg ki tyëng twøng. Kin tyëng twøng ba ngø nyi cigg ki twøng cøn. Amen. Ge gø ka men. Amen. Kì pa jal twøng a bï mal. Kì bang jal twøng wëy wud. Kì bang wëy wud Jwøk yïm. Amen. Codh-a köbbi Jwøng-a ácwäj kinni, keth ki teggi bënn, ka tyëng Israil yiel kì cingi tyëng Midian, ba yan ki ria or yin. Anan løg Gideon en kwan 15. A pyëj Gideon kinni, Israil oyiel yan kidi wuö? Gøl wøn bene gøl a pëddi ki nyødhø, kali gøl Manassi, kì Israil. O yu nyi gwed kì wandering lith. Ácäg ka jur Manassi, kì pa jur 12 mø gøl Israil. Gøl Manassi en a ba nrien wu cwøl a pe tyëng liny. Ayøl gøl Israil bëëd ngøn. Gøl Israil ane ba bwøn ji gøn. Path. E gøl wïj pani gøl, myero cøl mø bän. Köög yi bwøn a pa wun. Pa wun wala pödh wun, pödh men yi nyäg, ge ba tyëng pur. Liny ku yi jigen. Ane ceg ka gøl Manassi, ayøl jur Manassi, kì kali jur Israil. Wïj pödhani, ge pödh ji ma ba cøl ma gøl jur en ba tyëng liny. Pödh gøl yi Manassi. O ba tyëng pur, go ba gwøg pur, a byel wa nyi je ca, bene gen rød kony yi gøn. Byel go nyi kwany, ki dhøg go nyi kwany. O ba ji mø ka cam ji. O path ki na okere gøn. Ma Israil oyiel yan kidi wuö? Gøl wøn bene gøl a pëddi nyødhø, kì kali gøl Manassi kì Israil. Ane pele ji Manassi kere gøn, da gøl gen thyew, kì ji jur ni gen ce pëddi nyødhø, kì nyødhø dwøng. Pëddi nyødhø, nyødhø dwøng. Ji Manassi, ayøl yi köög ge løg-a pödh wun dhäthim, path. Yi köög na lel. En ce pëddi nyødhø kì kala ji dhäthim. Kì myël dhäthim bënn. O path kì na okere gøn. Path, ma köög kì gøl Manassi kì Israil. O ba yan a thith kì gøl wïya. Anen path kì gøl jur 12. Nya jur wøn, ge path ji ma teggi ki liny. O path kì na okere. Mana kì jur wøn dhø, thyew. Gøl wïya, en ce pëddi nyødhø. O path kì na okere, kì gøl wïya ma yan a thith. Yan a thith. Men wøge ma bwøn røw me dwøng car. A bwøn gø ri gøn. A bwøn gø ri gøn. Anen ma jur gen jur Manassi ba cuggi nyäg ki tyëng Midian. Ma ge nyäg ki pe tyëng liny. Ba gøl Yuda ngäny liny. Ki kal ákyeli. Kal ákyeli. De gen ge ba ji yøw. Ge pe tyëng liny. De nyi kal byel gen, ma ka lïg døg yi jak, jara bi kyel. Byel ge ji ka kal. Døg ge ji ka kal. Jam ge ji ka kal, ma ge pe tyëng liny. De path kena okere gøn. Mena ke gøl wïy gøn. Gøl wïy gøn, en ji tøng thin. A nyødh ma ke nyødh dwøng. Ke nyødh tyëng Manassi bënn. O bene yöö nyi gøg e ngan raj, ka gøg en kene o iri bwøn yin. O bwøn ka cegen, bwøn cega ke nyanan. Cega mal. O be pïdhi ka wodhi ree. Keløg yï cäg ki bwøn ji, keløg yï cäg ki bwøn ji, cög bwöön menani othum ari. Keløg yï cäg ki bwøn ji, bwöön thyew nyi cäg ka Jwøk. Nyi mi ka bene nut tini kipe Jwøk ba bwøn ken keløg Jwøk nut. Keløg Jwøk nut. Jwøk ba bwøn, Jwøk ba anan lunye bene be yiji. Obe thagøl gen, obe ree. Keløg omyerwa, Jwøk amal. Jwøk akääl wø kej gøn. Jur Manase akääl wø kej gøn. Gøl ge thyew akääl wø kej gøn. En thyew akääl wø keri gøn. Gøl kääl gen e piny men thyew. Menani, kì kwøbb-a pödh miye. Bwöön men-a bwøn, kinni bong gïn me cuggi ki lwängø ki gwøg yi cøl. Keløg gïn ni kwøbbi kinøw, bwöön menani ko cöggi kenyani. Keløg pa wun acagø ki bwøn-a kì yï, bwöön menani ko cöggi kenyani. Keløg mayi ki wïyi ge cagø yïn ki bwøn thyew. Bwøn menani ko cøge kenyani. Bwøn menani ówänhi ri, ka ri lunyin ki bwøn thyew. Kipe bene yöö men-a nyi göögø yi ngan raj. Ya köbbi ka yïn. Yïn ngan-a bwøn ri yien. Yïn a dhanhø men-a bwøn ri yien. Lidhi bwøn røw men-a göögø ki kenyani. Lidhi bwøn røw, kipe ba møg-a ceg kì yij wäny kinni jammì møgø ni, gø bëëd ba jammì møgø dømi yïn, kinni yï bï wøg. Kì gïj menani, ri ba bwønø kì yï. Ócuggi köbbi kinni, yan óbwøn yan. De ji møg-a kyel, gï bëëd adï ngø. Pödh wun bëëd adï ngø. Piny wun nennu dï ngø. Nenni yïn kì dï. Amol tø møg-a, a yeth ge lajji ne gera cäng de kwøbbi ya ken. Buwöd mini ka cägen ma, keløg wa ka, i mïr kömi la. Wø cugg kwøb ken Africa ba døj. Ma bede ji, jø men nyi köbbi ji ba døj yi Africa. Kì nyi wädha yi Africa wa köbba ken, men-a yi mïr Africa bënn, Sudan. En a ca döng, cen ki döng dwøng. Okinyi wädha, a yøl Junub Sudan, Junub Sudan ma en ba pödh men-a nyen anan. Junub Sudan en a ca döng, cen ki döng dwøng. Okinyi wädha Junub Sudan, wa köbba cøl. Man en jura kyel yi ge tim den. Men-a cøl, en ca ko wi wøk. Kì jammì møgø nut. O wan piny cøl. Yïn ji kì pödh wun. Pödh wun a wøk kipe, yi ca kwøb ken da käl-a jäg, da käl-a räni, anan, nya pa wun, e bongøn. Yi wan, yi gøl wun, yi wan kal-a nyi mïw. Kipe kì ni ka cägen, ka wädha, a wädha cäg kì jur gen, a ka yi gøl wïj gøn, ka yi gøl wïj gøn thyew kì ba, yan a thin. Ogin-a, odwaddi yor keny ni thyew. Ba kinni ki pøngø ma jammì nge pyëw gøn. Ge bï ge ngänyi jwøk. Ni ce ki nyal teg. En a keny ba dha me nyøødh, jur gen nyøødh, othin, bungin me cuggi gø gwøg kipe da nyi men møg-a da ki bøl gøn. Me cuggi cwøl a jwøk, me cuggi kì ba gwøg. Anyi köbbi ji møg-a ken, jwøk, ka ki ji kwøl yen møg-a nywäg a ce nyø wan a pödh. Ken jwøk kän mal ki dhanhø. Jwøk gø ri ngan-a ni. De yï gø ki ree, yï gø ba bwøn yi ji gøn. De jwøk cäg kì nyal teg, o ba yan ki rya, a ör yïn. De ni käl-a, møg-a cing pyëw gøn. Kì møg-a ni kì ni käl. Kì yij kì dhanhø mi liny. Yij ba cuggi nyäg. Ma pele kì na, jwøk, jur wø kuji yï. Gøl wïya kuji yï. O kì ji gøl wø thyew ya kuji yï. O bene dil dyër mi gøn. Bene dyër mi gøn. O mene ni dicel cal døg kiew, kipe kwøbba, keny-a cøge dyër dhanhø, beny-a kwöngen ki kwøb ki bøli jwøk. Ni mi ka lidh wa en ken, kì nywäg men-a døng ngadhe, nywäg mi kadh run yie. Dil dyër mi Musa, Ayod akwøbbe cen. Kì ba ma be ba da keth. Anan, møg-a kømme tïni ni, kinni keløg jwøng ni, keløg jamm-a kømme bene tïni. Bene dyër mi gø en, en ci bene nyøth. Pödh dhanhø mi liny. Pödh dhanhø mi liny. Tïng sa ba cuggi gø yiel. Ba cuggi gø yiel. Gïn ni ba lwøng ya gø bong gïn me cuggi lwøng yi gø. Ba gïn ni ba. Gïn ni do ba ken. Yï gø yab gï cam gø yab bedi. Cam piny teg nø ke ba yab gï cam. E opan. E opan. Mi gø nen bede. Um leng piny ki ber jø møg-a pyel. Wa døøg kal kömi ni kwan 14, wa døøg kal kömi kwan 15. O møgø ni thyew kinni yïdhi ki beri keny ni keny di yïn. Keløg ri nenni kì yï ba, yï bong peri, a yï ba bwøn kì ba jwøk, en a ci myëg. Ni mi ka lïng kedhi wör, atini. Jwøk-a ácwöd, jwøk-a ámyëg, jwøk-a ácwäj, jwøk-a ángäny, jamm-a døøj ki beri, ki cwäj yï ki gwøg. Codh-a aköbbi jwøng-a ácwäj kinni, keth ki teg yi bënn. Ka tyëng Israil yiel kì cing tyëng Midian. Ba yan ki rya a ör yïn. A pyëj yi Gideon kinni, Israil óyiel yan kì dï wuö. Gøl wøn, bene gøl a pëddi nyøødhø, kì källi käl gøl Manassi kì Israil. O ba yan athïn kì gøl wøn. Alöggi jwøng-a ácwäj kinni, yï ókønyi yan. Ka tyëng Midian, tyam yi yïn. Gïn-a dhanhø ákyel yøw. Jwøk en a öd, jwøk en a kuny. Kipe bong kì piny me lwängi ki gwøg, ki lwäng mi yï kedi, keløg jwøk tø piny menani. Amen. Keny-a áköbbi jwøk en nyal teg kenyi, jwøk köbbi ri teg mi gøn. Kì teg Gideon, ma Gideon re ngänyi en. De jwøk köbbi ri teg mi gøn. O ba en a öd. Kipe ba en a cwäj Gideon, pe dhø wïj gøn ki mej gøn. Wïj gø ki mej gøn a nywøl ya käl kömi läb. De jwøk en a ce cwäj. O gyëdh møg-a wëggi en, gï ngänyi yij gøn. Amen. Amen. O teg, men-a wëggi en ngänyi yij gøn. Ka köbbi kì nyal teg, a köbbi nyal teg. Nyal wïj pel, nyal wïj pel. Jwøk köbbi ki beri gøn ki pa, keny-a cwäjji wïj ki wäd ki wëy kwër. Dhanhø cwäjji ba ngïjji mi gen. Ba ngïjji mi gen, amen. Bong kì piny me gwöd kì ri. Møn me köbbi kì dwaddi gï ngan meg. Ki pa, teg jwøk. Mari mi gøn. Møl. Møl mi wäj. Møl mi wäj. Ri wäj. Pele wïj ki lejji wïj. Mi wëy kwër. Mi wëy kwër. Ge wëggi dhanhø ge ben. Amen. Ge wëggi dhanhø ge ben. Lwäng menani, nut ködhi cungi ge ben ga däg. Ki beri. Amen. Jwøk ácwöd. Kere møg-a ngänyi en, kere ngø ci ben ri dhanhø menani. Gïn-a, yeah. Amen. O köbbi kì ba yan a öri yïn. O path ji wädhi a öri, kì yï kedhi kedi, de yöö ceth ki yïn. Yöö ceth ki yïn. E meni ba cïj yïn. Kì yan nut. O dhø jemøg ni ben. Gøn-a ba ma ákyel yøg yï. Gøn-a dhanhø ákyel. Anen møgø ni wa kïj rum Gideon wøg. Kì yöö men nen gø ri gø, yöö men røm ri gøn. Kì jör Midian. Møg-a dhäär wøn ki run møgø ni ge ben. Gøn-a dhanhø ákyel. Dhanhø ákyel. Ba gïn me teg. Pero gam wïj gøn. Yeah. Amen. Gam wïj gøn. A lög Jwøng-a ácwäj kinni, yï ókønyi yan, ka tyëng Midian tyem yi yïn gïn-a dhanhø ákyel yøw. Ka møg-a løg Gideon kinni, keløg pyëw yi med ki yan wuö. Keløg pyëw yi med ki yan, nëngi yan ki ngïji me nyudh kinni, yï ba Jwøng-a ácwäj. Ni møg-a kwøbbe mos. Mos, døg. Lur kì døg ga mø gøn. Dwa ngïji. Dwa ngïji. Wa ko pödh bør møgani wa cungi kwan 17. O døj thyew kinni, yï ólunyi ki käl kömi kenyani. O lwöb me ngänyi, lunyi ki yodø kì kenyani. De wa cungi kwan 17 kì kenyani. Kipe kì ri møg-a aköbbi Jwøk ge bënn, teg cwöd keny-a cwøli, keny-a köbbi, keny-a ör wëy wöd, mø wöd bër gøn. Ka oköög kì yï midhi Jwøng-a ácwäj nyal teg. Anen Gideon a kän mäg ki møgøn. Keny-a käl møgø mal, Jwøk ge bï be løg. Wëy wöd ni wëy køn døg dwöög kì døg, kì path kì Jwøk ba lïng keny-a ör kì wöd. Wëy wöd a ör kì källi gø wöd, di Jwøk ngäny wø, ngäny wø kì jammì gøggi ba ngø. Jwøk a lög ki bër gøn. Keny-a köbbi yi Gideon, ki yöö men-a rum en ki bër Jwøk. Kì mø rum yi gø ki lïng. Møg-a bï mal, a røm en, rum yi ngidhi, rum gøn. Ki bër Jwøk. Jwøk mø gøn a løg en. Ki bër gøn. Wø köög ken keth ki teg yi bër gøn. Wø köög ba yan kiria, a keth ki yïn. Odhi ya kera thyew. De anen wëy wöd mø leny gen a ör ya ki yïn. Okebe kønyi kì leny meneni. Kipe wëy wöd mø wöd, wöd ngø mi gø käl wø døg. Wöd mø käl. Arum, bøg arum. Bøg arum. Anen ba wëy wöd mø leny, gen a lunyi keth ki en. Ka ko Jwøk ba yan kiria a keth kipe wëy wöd mø ni ge bënn, a kun ni ge abij, be gøggi wïy a yïm, kì pan-a mal. Amen. O gï mudh en kì wa gøggi en, kì piny kenyni. Kì yïëdh mø ni ge abij. Amen. Ba yan kiria, a keth ki yïn. De ka døøg mø gøn ki løg yi Jwøk. Mur Gideon. Pyëw gøn opyër. Ya cuni ba dham me teg. Yï gø keth ki teg a bënn gøn. O ba yïn keth ki yan. Onudd a pyër kì kenyani. An e døøg köbbe Jwøk, yï kony yan. Yï kony yan. De kedi døg pekì ya dwa ngij. Ya dwa ngij. Ya dwa ngij ma wïj gø wïl. Nu døøg be rang wany. Kì keny-a köbb Joshua yi Jwøk. Ken, wëy wun a Ora Bøli. Ora Bøli. Yø ceth ki yïn. Keny-a bënn Joshua dwa ke Jericho. Keny-a leth gø wëy wun a pëj ken, yïn wëy tung wøn a yïn wëy tung gen? Wëy wun a løg di, ya wëy tung ni de, ya ora Jwøk. Ge kööb ken, Jericho omag gen kì dyëngø. Yï wun jabø liny, odör Jericho ge tegi. Ge tegi, amen. De Jericho omag gen kì dyëngø. Gideon nu ke Barak møgø ni. Nu ke kööb gen thyew. Amen. Cang keny-a, yi ngij ma gøggi Jwøk ki jammì mø bän, keløg na mø bän en. Jammì gï ma gøggi Jwøk. Nu dwa pëj, kì ya dwa ngij. An e Jwøk cwøl yi yïn, ör yi yïn, di yïn nu di ngij pyër, kì keny-a di yïn. Yïn nu yab a ngij, keny-a jwøk nyudhi yan keløg ba yïn ki dyëë gøggi ni. Gøggi ni. Keløg ba yïn ki dyëë nyudhi gen. Kì ba yöö møgani gen a pëjji Mosà thyew. Keløg ba yïn. Ja wør amen. Pyëj me ngeny. De jwøk en a wør yïn. En a thudhi ki lwøng. Men-a kedhi yïn ba gwøg gwøng-a gwøg yï. Yï ko cöng yïn, kipe kwøb ngij men-a nu dwaddi yï. Kun nyudhi jwøk, kipe jwøk o me nyudh ki yeth mø bän. Ki ber gwøg men-a ber kun a cwøl gø yïn. De ba yïn dwa dhö mal, o yï ki ba gwøg mø köbbi ni jwøk. Mø köbbi ni. Kipe ji gø mø dwa yiel, ji mø dwa køny, kipe kamø nunu Gideon ki kwøb ki pyëj møgani. Ji gïn wun ki ngø rang ge dwa køny. Yiel e ji ko cöng yi, kipe yïn o yab a ngij. A yïn o bwøn e ri kì gwøg mø a köbbi ni jwøk. O ji mø dwa yiel e jwøk, o ge yiel kì ri. Lïngi cwag e jwøk. Yïëy, mø a kwøbbi en. Keth ni mi ka wør gø yïn. Kì ber e ji mø dwa yiel. De ri ko cöng yïn. Ri ko död yïn. E yab a ngij. O ji mø ka ber gen a bënn jwøk yï. Gen ri ngø rang. Ri ko död yïn. Ri ko cöng yïn. A yïn wun yab a ngij. Kipe thyew ni ka lïng gen. Bene møgani, den a kwøbbø yi wë, kì yï gwäny. Kinni gwäny mi Mak, 16. Kinni ngij gen olugø kì bang ji. Amen. Ji gen oketh, o ngij gen lug gen. Amen. Ni keny-a kedhi akim ka kunde ngan del ram, o yen luny ge bënn. Bï ge yi ngan dwaddi ngø? Dwaddi yiel. Oyo del be. Oyo del be. Jwøk gïn-a kwøbbø jwøk kì ri kwøbbi gwøg gøn. Ba kinni yïn keth. O keny-a oketh yïn, da gïï piny men-a de kinni oyiel. Kuny men-a bï ba yiel. Gïn-a yiel, o bï olugø bang. Amen. Men-a ni ba, wëy jwøk e ceg yïn. E ko död yïn. E ko cöng yïn. E yïn o yab a ngij. Kipe pwöny mi wun nyan. Ba kinni ngij, ba kinni lug bang. Amen. Pwødh bøli, kun a wør wa. Pwødh bøli, kun a wør yïn. Gwøg gïn-a mëggi yïn, kinni gwøg yïn. Amen. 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 Ni ka yø cöng wa dicyäng, kì ri møgani. Yïn jwøk kì ri, en a cwøl yïn, en a myëg yïn, en a wør yïn, kì gwøg mø köbbi yï, kipe ji gøn ge yiel. Amen. Gwøg døg, be ceg ki wör, a yøl, wör møgø run men, ba wör mi run meneni. Keløg o dwaddi yï, nudhi kì yï wøn, o nudhi thyew kì mi wøn, kì omi wøn. O lïng yïn, o gwädh cwøw wøn yï. De ba wör mi run meneni. Yes. Ba wör mi run men, ba wör mi yïn jwøk. Amen. Nöö yien a jwøk. Løg kwäjji mi. Yïn a ba rädh mer, wø cwøl yïn ka beri, kipe da ji ma kööb ki yïn ken ka rwadø døm. Nyigi møg-a tïngi yïn mal, kì kej-a tïngi yïn, a tïngi gen mal. Tïnga tïng gen mal, ba løg kwäj me ji møg-a bï bøli. Wø wïy wøn, ni mi ka yal yeth møgani, kì wänyi mi wë møgani cath, yeth gen óti ki lany, yeth ji møg-a døg pëggi piny, kinni ge lïngi gen. Ki møg-a pëggi piny thyew kinni ge lïngi gen. Ka wøn, a ri wøn, a köög yïn, ki pøl kenyani. Wë møgani thyew, yeth gen óti ki lany. Wø pwøjø yïn, kì bër ji møg-a kääl yi wïj tøw, møg-a käbbø ki cam kyel ki wøn, møg-a mädhø ki pï kyel ki wøn. Wïyi pödh pøli ki gwøb møgí. De ni ka cebø yïn, kì bër jammì møg-a ying mal kwäj mi wøn kì yï run menani. Wø teri yïn rödh. Wuö. Kinni wiy lïngi gøn. Okwëri yïn. Omøgi lïngin. En ki jäg bënn. Møg-a cwøl ge ba wäddi cwøl, ki nywøl cwøl, møg-a ba jäg, ki keny-a jäg gen. Wiy lïngi gen bënn okwëri yïn, omøgi olïngi gen. Kinni law men-a nuti yï gen, ba law mi dømi ji, mi kääli ji wøk kì cing jammì møg-a kuti nying gen. Wuö. Wiy møgí, møg-a omëggi gen. Gï okwøb gen. Ni mi ka pyëj. Ka pyëj yi yïn a tïn kinni, a men ngø, a yïënyi kedh, a yïënyi ywøøg, yi cøl. Wø tëre gen yïn wuö. Kinni wiy bëëd ki kööb ka yïn. Wiy bëëd a yïn a yï ywøøg gen a yïn. Kì bëëd bene keny-a okääl døj mi gen. Bene keny-a okääl kum, bene okääl yiel gen. Ka pädhi kinni oket. Møg-a pëj. Kinni cøl et. Jammì møg-a rij bënn ki nyi thwöö ki cøl. Wiy pëjji gen thyew. Ni ka løg gen. Løg pëjji tyëng Israil kì lebi jal døng. Wiy pëjji møg-a ni oløg yïn. Kì yïn løg pëjji møg-a ji. De yïdhi gen. Wiy ge kwër yïn. Ka wø kwäj thyew kì bër piny. Piny men-a nenni ba piny orang. Kinni jammì møg-a ceg ki ceg-a kääl ji me path. Ngänyi wøn kinni nöm møg-a nut kì piny cøl di cängtïn. Rej møg-a may kì yethi gen. Da tyëng path. Da tyëng path me may, da tyëng path me pith. O ji ba ji pinyini. Gï cam-a, gï cam can nying. De wø kwäj kinni wuö. Wø ji piny, ceth ki yiel yin, o møg-a kwøbbi ki bër piny mi gen, a døj, o lidhø gen, yin Jwøk bøgi ngø. Pwøj ba møgi, yin a wïy, pwøj ba møgi, yin a wäd. Pwøj ba møgi, yin a midhi. Kì pa gwøg mi, men a gwøg yin, kì ri wan. Wun a wëy kwër, yin a midhi, yin a ba jal pwöny dyër. Pwødh bøli, kì gwøg møgi ceth. Ka wun a wëy wöd ma wöd, wöd men a beda wun a kali. O wädhi, ni mi keny-a ákääl wöd, kì yij yïm, e óbï kundi Gideon. Gideon men en keny-a di en di cyängtïn. Wø oro wun, keny-a di Gideon anan. Øna di en, o wöd men a nut kì yij yïm ki bër køn. Gø lïngi en yi lebi. Kì ri nying wëy Yëso. Amen. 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 Pwøj ba mø Jwøk, odhang ba mi gøn. Amen. Men a møg di cyäng, a yøl mal cyäng Jwøk, kì jø run nyan. Dene mi ka ngaj wøtni, cäg kì cyäng Jwøk mø bï, wø yin a keng wïye, wun a yïëy ki pa läg Yëso. Ba keng mø cung, kì ji piny America, kì pan-a cwøl a Des Moines, Iowa. Amen. Wø dwögi wun, kì ngäj møgani yethi ki ba lany. De ngan red rödh, ngan red käj. Ta wïye ba yep. Ød wïye ba yep. Kiberi. Kiberi. Amen. Kiberi. Amen. Pwøj ba mø Jwøk, odhang ba mi gøn. Wu kway wïye kì cyäng bøli en. Amen. Gït kö gït a kedi. Kì cyäng Jwøk men a bï kì ta wïye. Kì ngäj mø dwög wøn thyew. Yïd mi kì yï run men ni cyäng nyi yïd yïe, kì kwan cyäng mø yïd yïe. Gø thyer yïe, amen, cyäng gø dak, kì cyäng gø ngwen. Ba ngwen kì cyäng Jwøk. Amen. Døj, ri madhun. Ri madhun. Kway wë. Run men ni beda run mi bï ceth. Amen. Amen.